Бур асыв! Эфирын информационнӧй программа «Вести Кудымкар». Студияын Ирина Батуева. Видзӧтам, мыйӧн лоис тӧдчана эта неделяыс. Пешеходнӧй, автомобильнӧй туйез вылын да керкуэз гӧгӧр чулалас ремонттэз эта гожумӧ. Техосмотр вылӧ петіс сельхозтехника, мый проверяйтӧны инспекторрез. Медбы гожум коста мӧссэзлӧн ыждисӧ надойез, мый пыртӧны подалӧ рационӧ фермаэзын. Кудымкарись жугалӧм туйез ремонтируйтасӧ. Эта гожумӧ пондасӧ лӧсьӧтны улицаэз, пешеходнӧй туйез и керкуэз гӧгӧрись территорияэз. Советская нима улица пырӧ проблемнӧйезлӧн лыдӧ, сы вылӧ часто норасьӧны водителлез. Ӧні не только эстӧн, но и карись эшӧ уна мӧдік улицаэз вылісь ямаэз пӧдналасӧ. Кудымкарын туйез сьӧрті уджаліссез нельки асьныс ӧктісӧ мини-каток. Самодельнӧй машина пондас отсасьны ремонттэзын. На 2019 год запланировано в объемах 190 тонн горячего асфальта. За летний период мы должны привести в нормативное состояние практически все улицы в асфальтобетонном исполнении. На сегодняшний день выполнены работы частично по улице Свердлова, по улице Ленина, по улице Центральной. Сегодня выполняются работы по улице Советской и планируем перейти на улицу Хорошева. Асфальтобетоннӧй вевтасӧн керӧм туйез карын 40 километр. Ремонтируйтны кӧсйӧны уна. Только асфальтӧн керӧммез вылӧ сетӧм 15 миллион руб. Сідзжӧ лӧсьӧтасӧ гравийнӧй да пешеходнӧй туйез. Хорошева нима улица кузя Дзержинскӧйӧдз 440 метра керасӧ пешеходдэз понда тротуаррез. Ширина тротуара будет 1 метр. И также будет, буквально завтра начинаем устройство металлического ограждения от проезжей части. Профильный металл, она будет порядка 70 сантиметров. Все в соответствии с техзаданием. Администрацияын гижӧм контракттэз подрядчиккез кӧсйӧны нуӧтны дзугтӧг. Август месяцӧ пондӧтчас лӧсьӧтӧм туйезлӧн приёмка. Этот объект стоимостью примерно 4 миллиона рублей. Сдача ожидается 15 июля. Продолжаются работы на ремонте четырех гравийных улиц. Обе улицы примерно около километра от улицы Свердлова до границ города, что в сторону Степанова, что в сторону Пешнигорта, будут отремонтированы, включая значительный ремонт тротуаров. Срок исполнения контрактов — август месяц. Медбы шогмӧм ва гӧппез эз дзугӧ пешеходдэзлісь туй, машинаэз, Плеханова и Герцена нима улицаэз кузя миллион 700 вылӧ керасӧ тротуаррез. Пондӧтчас керкуэз гӧгӧрись территорияэзлӧн благоустройство. Не только туйез, но и би да скамейкаэз лӧсьӧтасӧ карын. Ирина Батуева, Алексей Быков, «Вести Кудымкар». Лонтан сезон помалӧм бӧрын теплотрассаэз вылын пондӧтчисӧ ремонттэз. Кытшӧм аварийнӧй участоккез лӧсьӧтасӧ, паськытжыка эта йылісь видзӧтӧ одзланься материалын. Карись Лихачёва, Калинина да Гагарина улицаэз вылын ӧні уджалӧны теплосетись бригадаэз. Лонтан сезон пӧдналӧм бӧрын нія лӧсьӧтӧны аварийнӧй участоккез. Трассаэзлӧн модернизация, капитальнӧй да текущӧй ремонттэз вылӧ таво сетӧм 4 миллион руб. Запланировано на участках тепловых сетей у нас ремонтов около 10 участков. Это у нас в основном магистральные сети и те сети, которые были в аварийном состоянии. Мы закончили основные, это три трассы, теплотрассы, более 30 лет этим трассам, их не меняли. И, значит, вот заканчиваем на этой неделе трассу, это через прокладку через дороги Лихачёва. Вежӧны важмӧм трубаэз, вайӧтӧны шонытсӧ жилӧй секторись виль керкуэз да социальнӧй объекттэз дынӧ. Ремонтнӧй бригадаэз уджалӧны вит участок вылын. Тепловӧй трассаэзлӧн ремонт коста карись теплосеттез кӧсйӧны лӧсьӧтны виль лонтан сезон кежӧ быдӧс участоккесӧ, кыті мунӧ магистраль. Ремонтные работы проводим по котельным. Это текущие ремонты, также замена котлоагрегатов. Также у нас идет и ревизия запорной арматуры, которую провели около уже ревизию и замену 650 задвижек. И проводим на изоляцию тепловых сетей, где наружка у нас есть. Ну, также замена ветхого участка сетей. Строительство сетей это будет проводиться на участке к детской поликлинике, если мы успеваем по проекту. В планах также хирургическому корпусу, это окружной больницы. У нас работы будут проводиться по установке модульной котельной совместно с администрацией города Кудымкара. Сельскохозяйственнӧй машинаэзлӧн проверка лоӧ шӧр этапӧн, кӧдӧ чулӧтӧ Гостехнадзор. Мыля инспекторрез вермасӧ не лэдзны петны ыббез вылӧ, видзӧтӧ одзлань. Ну, например, документы не в порядке, права просроченные. Ну, все уже, и не проходишь. Григорий Лесников тӧдӧ видзӧтӧмлісь быдӧс ладорресӧ. Техническӧй осмотр кежӧ лӧсьӧтӧ ассис боевӧй ёртсӧ кыдз вежалун кежӧ. Трактор свиттялӧ, сысянь оз кыв мазутлӧн дук. Годас тракторыслӧн праздник тоже должен вӧвны. Выныс, но не один у нас же, унажык, тем менее. Ну и более-менее комфорт. Техосмотр приготовилась. Техническӧй линейка вылӧ сувтісӧ «Россия» нима колхозісь почти быдӧс тракторрез. Эз вӧлӧ только нія, кӧдна эта коста уджалісӧ фермаэзын. Гостехнадзорись специалисттэз видзӧтісӧ быдӧс, мый шедӧ контроль увтӧ. Повороттэз, биэз, номер движка, моста, коробки. Техника чтобы исправнӧй вӧлі, эз жугав. Эшӧ на кочтаны, полову нуганы. Быдӧс керан. Мӧйму хозяйство небис куим виль трактор, таво босьтасӧ сымда жӧ. Нылӧн унажык вын и котрасьӧны чожжыка. А уджалан сезон машинно-тракторнӧй парк осьтас только сэк, кӧр Гостехнадзор гижас колана документ и сувтӧтас сы вылын печать. Здесь работают люди, они должны быть обеспечены вот всем необходимым в плане технической безопасности. И они тоже отвечают не только за свое здоровье, но и за здоровье окружающих и другой техники, которая сегодня тоже эксплуатируется. Есть трактора и 15-20-летние сегодня есть, но они сегодня в работе, в строю, и все, я надеюсь, что они все пройдут технический осмотр. Талун хозяйствоын уджалӧны 70 трактор, вит зерноуборочнӧй комбайн да эшӧ уна мӧдік вына техника. Виль сезонлӧн план паськыт, а объёммез ыджытӧсь. Сійӧн этӧ экзаменсӧ механизаторрезлӧ коліс сетны бура. Тракторыслӧн обликыс — это лицо трактористлӧн. Кыдз бы стараться, чтобы пыр видели чистӧй. Если охота у вас уджавны, то можно мыйкӧ и заработать, и быдӧс у вас бур. Техника должен уджавны ыббез вылын, а ыббез — предприятиелӧн благо вылӧ. Колхозын кӧдзӧм 3 тысяча зерновӧй да 2,5 тысяча кормовӧй культура. Ыббез вылӧ петӧмӧдз «Россия» нима сельскохозяйственнӧй предприятиеись техническӧй осмотр пырйӧт мунас 60 техника, медбы шогмис судзӧтны сувтӧтӧм мог. Ирина Батуева, Александр Рябков. Вести Кудымкар. Гожум коста быд хозяйство пыртӧ пода сёянӧ свежӧй турун. Эта коста фермаэзӧ быд лун ваялӧны неӧтік тонна зелёнӧй масса. Кыдз чулӧтчӧ эта уджыс Кирова нима колхозын, видзӧтӧ одзлань. Фермаэзын уджалан лун пондӧтчӧ одз. Сійӧ оз вермы дзугны не умӧль погоддя, не техникалӧн жугалӧм. Медбы гожум коста мӧссэзлӧн ыждисӧ надойез, а куканнез содісӧ весын, колӧ пыртны ны рационӧ турун. Сы понда трактористтэз ыббез вылісь быд лун ӧктӧны да ваялӧны фермаэзӧ неӧтік тонна зелёнӧй масса. Кытшӧм турун сейчас ӧктатӧ? Клевер, вперемешку тимофеевка. И мый, кытшӧм туруныс таво? Но, здесь эстӧн бур, а мукӧд урочищеас не бур. Сетасӧ фермаӧ, лэбтам фермаӧ, сетам миксерӧн. И мӧссэз сёйӧны? Но мый эд, йӧв содӧ, органика. Кыдз торйӧтӧ Кирова нима колхозісь зоотехник, нія уджалӧны важ технологияэз сьӧрті, кытӧн етшажык видзӧны сьӧм да мӧдік средствоэз. Сійӧн хозяйствоын гожум коста унажык кад мӧссэз чулӧтӧны видззез вылын. Эта коста лэбис йӧвлӧн надой, куканнез крепаммисӧ да содтісӧ весын. Фуражнӧй мӧссэз миян 880 голов. Кӧдна трёх фермах нія: Мижуева, Алекова и вот Гурина. Нія миян привязном содержании овӧны-то. Мижуй фермаын миян двухсменка, Гурина, Алекова миян односменка уджаӧны. По хозяйству надой 14328, на одну фуражную корову 16,1 высьтамӧ. Медбы турун эз быр и мӧссэз эз кольччӧ тшыгйӧн, гожумбытӧн подалісь кок увт вежасӧ неӧтпыр. Хозяйствоын турунӧн вердӧны и тӧлын. Эта коста бригадаэз лӧсьӧтчӧны ни петны сенокос вылӧ. Ас кадӧ заптӧм подалӧ сёян-юан лоӧ колана могӧн, кӧда одзлань вайӧтас вылын результаттэз дынӧ. Татьяна Конюкова, Алексей Быков. Вести Кудымкар. Шоччисян луннэзӧ карын пондасӧ пӧретны том пӧлӧслісь вежалун. Кытшӧм программа лӧсьӧтӧм том отир понда? В связи с приближающимся Днём молодёжи хочу поздравить самых молодых кудымкарцев, самого молодёжного города Пермского края с их праздником и пригласить 29 июня в 10 часов утра на экстрим-площадке на Красной Горке и принять участие в командном состязании. Мы очень рассчитываем на то, значит, что примет участие максимальное количество самого молодёжного, как я сказал, города Кудымкара в этом мероприятии, в этом первом для нас экстрим молодёжном соревновании. Всех с праздником! Сразу реклама бӧрсянь миян мӧдік торын видзӧтӧ. Медодзза учительскӧй керку вермасӧ пӧднавны. Мый лоис эталӧ причинаӧн? Традиция зорамӧ одзлань. Агротехникумись студенттэз ыждӧтісӧ садитӧм пуэзлісь лыд. Разинаись челядь сад вермасӧ пӧднавны. Мыйсянь оліссезлӧн шогмис сэтшӧм тӧждӧм, тӧдіс миян съёмочнӧй группа. Ирина Трубиноваӧс, кыдз Разинаись и мӧдік оліссезӧс, тӧждӧтӧ, мый челядь сад вермасӧ пӧднавны и челядьсӧ пондасӧ новйӧтны мӧдік деревняӧ. Эттшӧм полӧтана юӧррез бӧрья кадӧ пондісӧ бергавны отир коласын. Будет филиал, будут возить в Верх-Иньву. Дети маленькие, куда? Дома-то лучше. Но нужен нам детский сад, нужен. Челядь садыс сэтӧн жӧ, кытӧн и велӧтіссезлӧн керкуыс. Мӧйму сійӧ пӧднавлісӧ ни, мед керны крышалісь ремонт. Кӧсйисисӧ эштӧтчыны гожумнас, но сёрмисӧ и 3 месяц вылӧ дзугисӧ велӧтчӧмсӧ. Разинаись учительскӧй керку лоис Россияын медодззаӧн, и осьтісӧ сійӧ 2010 годӧ. Ай-маммез полӧны, если садиксӧ пӧдналасӧ, челядьсӧ пондас ковны новйӧтны 12 километра сайӧ. Ай-маммезлӧн кыввез сьӧрті, садикын челядьсӧ вердӧны не ӧддьӧн бура. Продукттэсӧ ваялӧны не ас кадӧ, и эттшӧмыс вӧлі не ӧтпыр и не кыкись. Деньги платим, платим, а кормят. То гнилью кормят, яблоки гнилые, фрукты гнилые. Кто картошку принесёт, кто молоко принесёт, то и варят. Районнӧй администрацияись образованиелӧн управлениеын юӧртӧны, мый велӧтіссезлісь керку лӧсьӧтчӧны керны Верх-Иньвенскӧй школалӧн филиалӧн. Вежсяс дзик велӧтчан заведениелӧн статус, и сія лоас не автономнӧйӧн, а структурнӧйӧн. Челядь садлӧн удж вылын эта некыдз оз понды тыдавны, пиэз и одзлань пондасӧ велӧтчыны ас деревняись садикын. Это никак не повлияет на то, чтобы как-то было учебный процесс пострадал или там перевозка какая-то, она не планируется. То есть всё останется на том же уровне. Сідзжӧ юридическӧй статус вежсьӧм отсалас уна юасьӧммезын. Медодз лоас решитӧм велӧтіссез одзын уждон понда долггез сьӧрті проблема, а сідзжӧ сёян лӧсьӧтӧм понда продукттэз ас кадӧ ваялӧм. За счет, получается, повышения МРОТ и так далее, ну, то есть доплаты до МРОТ, фонд оплаты труда будет соответствовать. Лоас ли Разинскӧй учительскӧй керкуыс филиалӧн, ӧтлаын юраліссезкӧт пондасӧ решайтны асьныс оліссез ӧтласа собраннё вылын. Надежда Пушкина, Дмитрий Буланов, Денис Дульцев, Вести, Кудымкар. 13 гӧрд диплом шедтісӧ Коми-Пермяцкӧй агротехническӧй техникумись выпускниккез. Ыджыт туйӧ велӧтчанін лэдзис 99 специалистӧс. Оланісь эшӧ ӧтік торжественнӧй лун велӧтчиссез чулӧтӧны ай-маммезкӧт. Агротехническӧй техникумись петӧны дипломированнӧй ветеринаррез, агрономмез, бухгалтеррез да муэз сьӧрті специалисттэз. Мы выпустили новую профессию специалиста по земельно-имущественным отношениям. Закончили наше учебное заведение 99 специалистов, а техникум выпустил 89-й раз своих выпускников. Гӧрд дипломмез таво содісӧ, нійӧ шедтісӧ 13 велӧтчись. Выпускниккезӧс ошкисӧ да аттьӧалісӧ вермӧммез и тӧдӧммез понда. Локтісӧ мероприятие вылӧ и работодателлез, медбы вӧзйыны вакансияэз да адззыны бур уджаліссезӧс. Радейтана традиция сьӧрті выпускнӧй группаэз петісӧ садитны аллея. Я закончила специальность агрономия. После техникума я иду работать по профессии. Сейчас мы посадим тую, дерево, и будем в дальнейшем наслаждаться жизнью, идти ввысь, подниматься по ступенькам. 2016 годсянь агротехникум кольлалӧ челядьӧс эттшӧм выпускнӧй акцияӧн. Быд садитісь загадывайтӧ желание, сія, шуӧны велӧтіссез, пыр шогмӧ и пырӧ оланӧ. Кустарниккез татӧн уна, нійӧ годісь год дозирайтӧны велӧтчанінісь том пӧлӧс. Туя символизирует здоровье, богатство, символизирует нашу, скажем, северность, наше здоровье, дух. И туя — это, наверное, можно перевести «бур туй». Агротехникумись петісӧ рынок вылӧ востребованнӧй специалисттэз. Земельно-имущественные отношения сьӧрті выпуск лоис медодзза. Мы можем оценивать, ну, земли все. Также можем делать оценку квартир, домов. Можем, получается, быть кадастровыми инженерами. Мы будем первопроходцами, так сказать, дорогу будем протаптывать для всех. Ас йылісь касьтылӧммез выпускниккез колисӧ югӧррезын. Эта лунӧ асфальт вылӧ рисуйтісӧ вит звезда. Ирина Батуева, Александр Рябков, Вести, Кудымкар. Быд рӧма да ассяма техникаӧн керӧм серпассэз вайисӧ Кудымкарӧ. «Неслучайный пейзаж» ним увтын оссис пермскӧй серпасалісьлӧн выставка. Гӧгӧрись вӧр-ва быд пырся лоӧ гижиссез да серпасаліссез понда ыджыт донӧн. Видззезлісь да вӧррезлісь басӧксӧ нія кужӧмӧн мыччалӧны бумага вылын. Сідз, Коми-Пермяцкӧй этнокультурнӧй центрын оссис пермскӧй серпасалісьлӧн Андрей Стариковлӧн «Неслучайный пейзаж» нима выставка. Эта выставка уникальна тем, что работы сделаны почти незрячим человеком в уникальной технике. Сухой палитрой, пастелью рисует по наждачной бумаге. Его работы первый раз приехали к нам. Работы очень красивые, яркие, удивительные по своей технике. И, наверное, именно вот эта его новая деятельность помогла ему не впасть в уныние, не перестать радоваться жизни и помогла вот преодолеть в какой-то степени трудности, которые появились на его жизненном пути. Гӧссез шуӧны, мый серпасалісьлӧн бытшӧма шогмӧ мыччавны ассямасӧ вӧр-валісь, осьтны сылісь пытшкӧс. А кин эшӧ эз тӧдсась уджжезкӧт, вермас локны этноцентрӧ июнь месяц помӧдз. Природа очень яркая, и художник использовал тоже яркие цвета. Очень насыщенно все получилось, также одновременно и насыщенно, и мягко, как вот и в настоящей природе. Ӧні видзӧтӧ талуння погоддялісь прогноз. Удобные и мягкие съемные зубные протезы. Приезжайте, мы поможем. Центр современной стоматологии «Жемчужинка». Куйбышева, 50, 276-18-33. В Пермском цирке «Карусель животных». Успевайте, только до 7 июля. Грандиозная распродажа в Перми. Скидка 50% на коллекцию прошлого сезона. Куртки 1750 рублей, ветровки 1250. На ярмарке верхней одежды, Ленина, 80. Эта вылын миян быдӧс юӧррез. Реклама бӧрын кольччӧ миянкӧт и видзӧтӧ «Бур асыв, Пермскӧй край» нима тематическӧй программа. Тійӧ тӧдат, кытшӧм туруннэз отсалӧны быдкодь шогӧттэзсянь, велӧтчат керны симӧт буксан и тӧдсасят художник Екатерина Шипицыналӧн уджжезкӧт. Мийӧ жӧ вились пантасям тіянкӧт эта жӧ кадӧ локтан пятница. Препарат «Гриппферон» — это профилактика и лечение простуды и гриппа даже для будущих мам и малышей с первых дней жизни. В чем мой секрет? Крем-краска Excellence от L'Oréal Paris. Идеальный цвет плюс глубокий уход с тройной защитой. Укрепляет, защищает, ухаживает. Цвет великолепный. Седина? Это не про меня. Excellence от L'Oréal Paris. Не все знают, что варикоз можно держать под контролем. Регулярный прием «Венарус» помогает восстанавливать тонус вен, устранять боль, отек и тяжесть в ногах. «Венарус». Варикоз под контролем. В природе содержатся полезные ингредиенты, но требуется экспертиза, чтобы добавить их в питание кошки. Новая Purina One «Природа здоровья». Аппетитные гранулы двойной текстуры с натуральной водорослью спирулиной для укрепления иммунной системы кошки. Purina One «Природа здоровья». Здоровый питомец сегодня и завтра. Чтобы не столкнуться с неадекватным собственником, снимите квартиру без риска на Циан. Масло «Альтеро» 74,90. «Пятерочка» выручает! Вобэнзим участвует в лечении хронических воспалительных заболеваний в гинекологии. При хроническом воспалении необходим Вобэнзим. Первые бульонные кубики «Магги», которым нечего скрывать. Только знакомые ингредиенты. Натуральные овощи, зелень, специи и никакого пальмового масла. Измените свое представление о «Магги». Встречайте восхитительно вкусный зеленый Lipton Ice Tea по-японски. Рожденный на японских чайных плантациях. С настоящим японским чаем и тонким вкусом азиатского лайма юдзу. Открой вкус Японии с зеленым Lipton Ice Tea: лайм юдзу и имбирь и лемонграсс. Вот это кадр! Я на фото не получаюсь. Honor 20, получитесь! Думаете? Неотразим. А с семьей можно? Подходите ближе. Не обязательно. А с едой? Улыбочку. За такие фото дарую вам вечную жизнь. Не, я подарок уже получил. Купи Honor 20 для суперфото в МТС или другой смартфон Honor и получи кэшбэк до 4000 рублей. В «Русском лото» рекордный джекпот более миллиарда рублей. Скорее за билетами. При внезапной аллергии нужна своевременная помощь. Можно принять Супрастин. А современный препарат от аллергии Супрастинекс — отличный выбор для длительного лечения. Всего одна таблетка в день, чтобы все успеть. Супрастин и Супрастинекс. Каждой аллергии свое средство. Внимание! Тотальная ликвидация. Скидки до 90%. «М.Видео». Представляешь, а из окна моего офиса дом видно. Ба. «Бон Пари», попробуй отбери! Это не сон. Это сезонная распродажа в «Асконе». Скидки до 70% на товары для здорового сна. Успейте до 7 июля. Детрагель помогает облегчать боль, отеки и тяжесть в ногах, а Детралекс — снимать симптомы варикоза на любой стадии. Детралекс и Детрагель. Системный подход к заболеваниям вен. Стеклянная соусница всего за 27 рублей 50 копеек. «Фикс Прайс», на все низкая цена. Мегаакция! Объединяйся с Доширак! Регистрируй код на сайте, отправь СМС на номер 2420 и выиграй 2 миллиона призов. Главный приз — автомобиль. Как истинный кот-гурмэ, я просто обожаю соус. И знаете, его никогда не бывает много. Новинка! Гурмэ Соус Де-люкс. Сочные кусочки с курицей и ароматным, ещё более роскошным соусом. Ведь все коты так любят соус. Муа! Гурмэ Соус Де-люкс. Ещё больше роскошного соуса. Стыдно из-за грибка ногтей? Лоцерил находит очаг и разрушает грибок. Лоцерил в борьбу с грибком уже вступил, даже под вашим лаком. Кыдзъя миа том пӧлӧс, кыдзъя миа том пӧлӧс, том пӧлӧс, том пӧлӧс, визы вира том пӧлӧс. Велва дорӧ лэччамӧ, велва дорӧ лэччамӧ, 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 велва дорӧ лэччамӧ. Гора дзульсӧ нетшкамӧ, гора дзульсӧ нетшкамӧ, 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 гора дзульсӧ нетшкамӧ. Юркыт чӧз ми кыямӧ, юркыт чӧз ми кыямӧ, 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 юркыт чӧз ми кыямӧ. Юр выланым пуктамӧ, юр выланым пуктамӧ, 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 юр выланым пуктамӧ. Нывкаэз, чочкӧрыс кытшӧм уна, ноко ӧктӧ. Сійӧ вундавыштатӧ токо, даже ӧдйӧ, ӧддьӧн поснита вундавӧ, песӧкаватӧ, пироггесӧ кератӧ, ӧддьӧн чӧскыт сёйны, кыдз яблоккезісь. А кытісь вот ті тӧдітӧ, что этна туруннэсӧ ковӧ ӧктыны, вот сы понда, например? Сія миян, менам баба лечитчывис. Сэсся мама. Баба сія, пӧрись баба вӧвис сія с 1898 года. Но сія ӧддьӧн интереснӧя висьтасьвис. Вот мунан ӧктыны турунсӧ, дак сія зверобой ӧктамӧ, но сія висьтас: кага, эта зверобой, 99 болезнь довись. Вот ӧктан сыкӧт, и этӧ запоминайтан, кытӧн мый, мыйись эта отсавӧ. Эта полтягун. Аддза, шишкаоккес то кытшӧмӧсь, листочеккес. Сійӧ весӧтамӧ вужоксӧ. Сэсся ме сійӧ гывьявышта. И сія, сійӧн понам лечитны грыжаэзісь. Надсада понам лечитны то. Кыдз тай вот шуӧны, гӧгсӧ пӧ вӧрзьӧтӧм. И кынӧмыс висьӧ кагаысвӧн. Не только кагавӧн, и мӧдиквӧн вермас, ыджытысвӧн тоже, надсадитчасӧ да. И вот нія юасӧ отвар, сія отсавӧ. Уна ӧктывватӧ этӧ турунсӧ? Ог унасӧ, ну, штук семь, шесть-семь кера да, чтоб ӧтик корӧсёк вӧві. Ті ӧктатӧ, сэсся корӧссез сэтісь кератӧ, ну? Корӧсёккез домава да ӧшва чердаквас. Вӧскас сія сэтчин и пемыт, и тӧвыс сюрыштӧ, и бура косьмӧ, басӧка. Оз нёштӧмсяв, зелёнӧя косьмӧ. А вот пондас ковны да, мый кератӧ сэсся сыись, косьмӧмсис? Чай пизьӧта. Пыр чайсӧ пизьӧтӧны в основном чайнӧй пань на стакан ва. Ну эд. Вот сідз жӧ и этійӧ кервам. Ӧтик туруноксӧ босьта. Сэтӧн, видзӧт, даже кыка эстӧн. Ну эд. Эстӧн кык чайнӧй пань примерно. Ну эд. Значит, поллитровӧй кружкавӧ самӧй раз. Вот манжеткасӧ ӧктыввам. Манжеткасӧ тоже вужнас ӧктамӧ. Сія опять кровоостанавливающӧй. Сія даже вот маточнӧй кровотечениеыс кӧр, сія ӧддьӧн быстро султӧтӧ. А поди тоже это кытшӧмкӧ кровотечениеэс внутреннее, сэтшӧмӧсь. Тоже юан и тоже отсавас. Это для мужчин. Мы все поди стесняться там. Ну вот запомнить надо. Когда состаритесь. Висьтасьӧ, кытшӧм тавун туруннэз ті ӧктітӧ? Ме тавун ӧкті унажыксӧ, ӧкті висяннэзісь. Вот эта порсьлист шусьӧ. Вот эта, кӧда не гладкӧй сторонавас, сійӧ ме вот этӧ быдӧс кера, нӧита, чтоб сокыс сэтісь петіс, сійӧ мавта маӧн, и на ночь тоже ой кежас пукта пидзӧссӧ. Тоже бура ӧддьӧн отсавас, прямо кыскӧ болезньсӧ. Ме тавун ӧкті пистик турун. Сія мочегоннӧй. Клевер юррез. Сія юр висянісь. И даже от давления сійӧ это заваритан, юан да. Ми турун низӧн лечитчам, ӧктам найӧ гожум быд, кӧдзыд тӧлӧн чай юыштам, жым-здоров тай лоӧ быд, кӧдзыд тӧлӧн Чай юыштам, жив-здоров тай лоӧ быд. А туруннэсӧ ӧктімӧ, ӧні чай заваритамӧ. Мый чай? Клевер юрресӧ пуктамӧ. И зверобойӧн керамӧ. А медбы миян коскаэным эз висьӧ, мийӧ сэтчӧ содтыштам липа цвет. Но-ко заваритыштам да сэсся норовитыштам. А сія сулалыштӧ, босьсяс, и юам тожно чайсӧ. Кытшӧм туруннэз миян эшӧ татӧн эмӧсь? Эстчӧ мийӧ ягӧддэз ӧктім да косьтім тӧв кежас. Это миян рябина, или комиӧн пелысь шуӧны, ну эд, малина, ӧмидз, льӧм, сэтӧн жельнӧг, сэтӧн рябина же, иргаыс, это боярышник. Ну и туруноккес эмӧсь: и клеверыс, и ромашкаыс, липа цветыс, это боровӧй матка, это полынь горькӧй. Сія ачыс горькӧй, сія ӧддьӧн лечебнӧй. Сія, адззат, если кынӧм висьӧ, любӧй проблема убирайтас. А если мортыс етша сёйӧ, сія етша юыштас, и горечьыс вот сія аппетитсӧ возбуждайтас. А это клубника, вон, пяткес не, ну, чтоб мортыс басӧкжык вӧлі. Вот и адззат, найтыс ит юна юитас. Вот талун ме ветлі вӧрӧ, чтобы ӧктыны и мыччавны тіянвӧ сьӧд турун. Это зелёнӧй. А шусьӧ сьӧдӧн сійӧн, что сія кӧр косьмӧ, сія сьӧдӧтӧ, сьӧд воӧ. Но сійӧн важын ни лечитчыввисӧ. Миян бабаыс сійӧн припадоккесӧ да мый да лечитвіс. Вот, припадоккес нервнӧйезвӧн вовӧны. Вот. И сія нӧбӧтас баняӧ, сэтчин ведраӧ пыдӧсас пуктас этӧ турунсӧ, ӧзтас, больнӧйыс пидзӧссэзвӧ сувтӧ, сэтчӧ мышкыртчӧ, сійӧ вевттьӧны, и сія это дышитӧ, вовавӧ сійӧн тшыннас. Вэбтыштас, кыдзи сывӧ умӧль, вэбтыштас и опять вовавыштӧ. И талун, пока ме сійӧ ӧкті, адззи эшӧ зон турун. Сія ӧддьӧн интереснӧй. Видзӧтӧ, кытшӧм басӧк. Буретш зоныс, ой, кытшӧм чӧскыт дука, ну эд-а? Чӧскыт. И адззат, зонкаокыс кытшӧм. Кык кольтёк, ну эд. Кинлӧн токо ныввез, колӧ этӧ турунсӧ юны. Ну, конечно, рытнас. Узян одзын, кытӧнкӧ часа за 2. Вот. А эм эшӧ ныв турун, сывӧн сиреневӧй цветыс. И вужыс паськалыштӧ. Но воктӧ, нывкаэз, кайӧ, натьтӧ эд пӧжсис ни чайыс. Заваритім да, туруннэз пӧжсисӧ, воктӧ, юӧ чайсӧ. Кайыштӧ, пуксьыштӧ. Молодеццез талун. Уджалыштіт, эшӧ шоччисьыштатӧ. Пешватӧ чайсӧ, кӧда асьныт туруннэсӧ ӧктітӧ. Ой, кытшӧм чӧскыт чайыс лоас. И гӧссенымӧс гӧститӧтыштамӧ. Ась юӧны. Кинлӧ колӧ, песоксӧ босьтӧ. Коми-Пермяцкӧй округлӧн вӧр-ва тыра быдкодь быдмассэзӧн, кӧдна отсалӧны веськӧтчыны быдкодь шогӧттэзсянь, лэбтӧны здоровье да вынсьӧтӧны быдсӧн вывтыр. Гожум — медбур пора ӧктыны быдмассэз. Тшакьяліссес татӧн эмӧсь? Эмӧсь, эмӧсь. Ой, вот рыжиккес, рыжиккес петавӧмась. Видзӧт жӧ. Кытшӧм сія, кыз кока рыжик? Да, боровӧй рыжик. Кӧдна быдмӧны сосна увтын, кыкаӧсь петӧмась сэтчӧ. А нія ӧтлаын, семьяоккезӧн тоже петалӧны? Лёддзезӧн петавӧны нія. А вот адззи, маслянкаэз петавӧмась сэтчӧ, нёляӧсь петӧмась, а быдӧс ыджытӧсь быдмӧмась. Но вевттисьыштӧмась туруннас. Боровӧй маслянкасӧ буржык чиститны. А это когда еловӧй, сійӧ сьӧкытжык чиститны. Тійӧ натьтӧ масляксӧ ӧктывлітӧ учӧтсянь? Да. Кинкӧт тшакьявлітӧ? Ме сойӧкӧт, постоянно соезӧ. Мама миянӧс вевӧтіс. Ӧктім тшаксӧ, тырмас миянвӧ. Пойдёмте, мунам гортӧ. Мунам пуны тшакья шыд. Эстӧн тшакыс уна, грибовницаыс ӧддьӧн уна петас, на весь колхоз. Миян вӧсна дас оз. Мийӧ сейчас босьтам. И мукӧд эмӧсь дырочкиэз вроде маслянкаас. Мийӧ нійӧ пуктам косьтыны. Можно сэтісь керны икра. Пельмени ӧддьӧн вкуснӧйӧсь. И миянӧс мама вевӧтіс уджавны вӧрын. Мийӧ пыр тшакьявимӧ, косьтімӧ и сдавали сійӧ заготларёккезӧ. Не то что только тшаксӧ, мийӧ ягӧдсӧ ӧктімӧ, мийӧ сійӧ быдӧс косьтімӧ, шиповниксӧ. Мийӧ даже кулимӧ вӧрас кач. Кытшӧмкӧ, ме помню, учӧтикӧсь эшӧ мийӧ вӧвим, сія вӧрас нӧбӧтас, клещыс тыри-тыр вывӧ каяс. Вот и сійӧн, видно, вевӧтіс миянӧс мама учӧтсянь уджавны. И вот и ӧні пыр и пыр, только сезон пондӧтчас, сначала пистики, потом грибы саркосома, сморчки, шишка. Ӧні мийӧ тшаксӧ босьтім и замочили ваӧн, чтоб помыть, быдӧс, чтоб грезьыс муніс эстісь. А сейчас мийӧ пуктам пизьӧтны ва. Мӧйму миян, например, тшакыс, вот эта красноголовик, маслянка, ӧддьӧн вӧлі етша. А эта годӧ, наверно, ӧддьӧн уна лоас, потому что гриб саркосомаыс вот ӧні вӧлі ӧддьӧн уна. Ми, например, сова тшакись керам ещё пироггез, общӧй ыджыт пирог. Чуть-чуть пувсьыштас, сэтчӧ пуктам картошка, морковь натираю, это тёрита, лук мелко нарежу, прожариваю лук с морковкой и потом только пукта, кытӧн миян пусьӧ тшак. Миянӧс баба кӧркӧ вевӧтіс, но сія, получается, эз жаритвы ни морковь, ни лук, просто накидает сэтчин тшак и этасӧ, картошкасӧ. А ме мылякӧ понді пуны и сэтчӧ пукта ещё эта морковь жарита лукӧн. Суп пусьӧ уже 20 минут. Картошка миян вундавӧм. Ме ӧні картошкасӧ тэча кастрюляӧ. Вундавӧм лук, укроп и лавровый лист. Сія миян быдмӧ быдӧс асваным огородечын. Ух ты, запах-то кытшӧм чӧскыт. Супыс пувсис. Сейчас ми пондам ӧм чӧскӧтны. Кытшӧм жӧ миян интереснӧ получился тшакъя шыд. А дукыс кытшӧм супысвӧн. Так, сейчас добавим сметанка, оп. Но, пешламӧ. Кӧра да пӧтӧса тшакъя шыд шогмис Елена Фёдоровналӧн. Сія тӧдӧ коми-пермяцкӧй рецептісь секреттэз. Медодзза маслякись да рыжикись шыд шогмис ӧддьӧн кӧра и бур. Морт олан пырйӧт медрадейтана удж мунӧ кузь визьӧн. Быдыслӧн сія аслас. Кинкӧ оз вермы овны податӧг, кинкӧ кокнита адззӧ техникакӧт ӧтласа кыв, а мукӧдыс сетӧ дон искусстволӧ. Екатерина Петровна, Баранова деревняись олісь, вит годӧн одзжык петіс пенсия вылӧ, но нельки эта сійӧ оз сувтӧт, и сьӧлӧм понда дона удж сія нуӧтӧ гортас. Ме учитель изобразительного искусства, технологии, черчения. Ме закончила художественно-графическое училище, потом Удмуртский государственный университет. И работала 30 лет Егоровской школы учителем. Мый ті вот учӧтнаныт рисуйтвитӧ буржыка, любититӧ? Учӧтнам? Да, в принципе, ме быдӧс рисуйтві. Миян керкуыс вӧві на краю деревни, и сэтӧн вӧвисӧ луга, природа сэтшӧм. И вот постоянно вот цветочкиэсӧ рисуйтві, керкуоккесӧ рисуйтві, вот быдӧс природасӧ рисуйтві. А идеяэсӧ кытісь босьтатӧ для работы? А идея сія вермас быд источникись, вот, ну, интернетісь вермас воны, из учебников вермас воны, петін, фотография керин, с фотографии потом, в основном потому что ме рисуйта тӧвнас, а тӧвнас уже природасӧ немножко приходится вспоминать. По фотографиям. Верма вообще из головы керны, верма вообще совместить. Ме, допустим, кинвиськӧ идеясӧ босьта, в ходе работы мем сія изменится и вообще противоположнӧй вермас петны сюжетыс. Но ме в основном только кык-куим уджава, а мукӧд работасӧ уджава, допустим, неделя, потом вермас испортить, не понравится мыйкӧ или настроение бур, раз кера и камина шента. Одзжык ми в семье вӧвім восемь человек, и ми выросли кыдзи, ну, хоть сорнӧй турун. Каждӧйыс ачсӧ ачис занимал. Уджавім постоянно, ягоды собирали. А вот ӧддьӧн мем было запомнилось, мем папӧ постоянно точитвіс карандашик, вот сэтшӧм остренькӧя, остренькӧя. Некинвӧ не подтачивал, а мем сія подтачивал постоянно. И вот мем гленитчис вот карандашикнас тенесӧ вӧчны. Ну, каждӧй рисуноксӧ пондӧтам, конечно же, с рисунка. Сія первӧй этап. Ме сейчас и рисуйта этӧ. Вот ме кери рисуночек, японка. Вот менам внучка ӧддьӧн любитӧ японскӧй культура, и вот хочу ме сійӧ немножко через эта, как бы, вӧчны техника. А сейчас ме понда этӧ керны. Ну вот ме вӧча, кыдз портрет рисуйтны пондӧтны, вот эта обыкновеннӧй маслянӧй пастельӧн. Босьтам пастель, кӧда примерно оттенокыс подходит, вот нія разные, чтобы она. И пондӧтам закрашивать. И общӧй формасӧ, потом более тщательная деталь, прорисовка, потом оттенокыс разнӧйсӧ, верно. А такӧй работа эшӧ уна. Каждӧй художниквӧн эм кытшӧмкӧ вот интереснӧй техника, кӧда тэ гленитчӧ. Шишкин, например, кыдз вӧрсӧ рисуйтӧ, сія кыдз фотографируйтӧ. Левитанвӧн вот настроение, осеннее настроение. А вот ӧні интернетас видзӧта, дак мем ӧддьӧн гленитчӧны зарубежнӧй художниккез, кӧднӧ ме, конечно, во время обучения эг вевӧт, интернетыс эз вӧв, ме сійӧ просто-напросто эг тӧдвы, эз афишируйтӧ. Канадские художники, бразильские художники, испанские художники, вообще очень интересные техники есть. С возрастом немножко каждый морт дак немножко ударяется в религию. Хочется вот всё немножко попробовать. Эта картина менам уже вот эм, «Кающая Мария Магдалина», вот по-своему ме сійӧ изобразила. Екатерина Петровна серпасалӧ вӧр-ва да дзоридззез не только бумага вылын, но и серӧтӧ дӧра вылын. Вышивка мунӧны ниткаэз, кӧда уже для вязания непригодная, но входит, занимаюсь потому что вязанием ещё. Вот получается вот такие маленькие работы. Вот работы. Это старые работы менам, некоторые, наверное, лет 20 тому назад. Кыдзи наглядное пособие к урокам, чтобы вевӧтны челядёккесӧ, учить, конечно, работаэз. Времена года ме гуашӧн. Зима, вот это осень, это лето. Работаыс гуашӧн. Инька семьяын кужись киа вӧлі и мамыс. Сія кыйис кушаккез да покроммез, велӧтіс эта уджӧ и ассис челядьсӧ. Ӧні эна быдрӧма паськӧмлісь торресӧ Екатерина Петровна лыддьӧ ас семья понда семейнӧй реликвияӧн, кӧда ӧтлаӧтӧ ас гӧгӧрас не ӧтік поколеннё. Сія вӧлі тоже ӧддьӧн мастерица, Шипицына Серафима Самсоновна. И вот ме хочу память о ней, мыччавны сывісь работаэсӧ. Сія в основном занимайтчис кушаккезӧн, а кушаккезӧн сія пондіс занимайтчыны тоже уже на пенсии. Сія пыр участвуйтвіс на различных выставках. Пыр и пыр вот асвас кушачоккезнас. Сія в основном вузавис. Ме шуи: мам, давай ог пондӧ вузавны быдӧс, мийӧ колям сійӧ память внучаткаэз, потому что это редко кин сійӧн занимайтчӧ, ӧддьӧн етшаӧн занимайтчӧны. И деньга сія деньгами, сійӧ потратишь, а вот память сія, кыдз семейная реликвия сія миян кольччӧ. Мийӧ сійӧ пондам передавать просто-напросто для своих внучат. Может быть, кинкӧ ӧтік родсис потом и заинтересуется сійӧн, кушаккезнас. И вот сія муніс из жизни, а память сывісь кольччис. Мый весь думает это. Кӧр уджаа. Ну, в принципе, это ӧддьӧн отдыхаешь сэтӧн. Нем он думайт, только где-то картина, ещё больше нем. Остальной мирыс кытӧнкӧ далеко. У нас вот сейчас кыдз миян воис симӧт буксаныс, вот этшӧм миян сія воис. Эта кузя. Мийӧ сійӧ оформитыштімӧ коми-пермяцкӧй орнаментӧн. Вот. И симӧт буксанысвӧн вермасӧ воны ещӧ и разнӧй звуккез. Мыйсянь сія зависит, разнӧй звукыс? Сія зависит бансянь, во-первых, тоже. Кытшӧм сывӧн длинаыс ещӧ вермас воны, кытшӧм сывӧн паськытаыс вермас воны. Ну, кыдз тэ сійӧ керан ещӧ. Качество. И сейчас посмотрим, но кытшӧм миян воис, петіс симӧт буксанысвӧн звукыс. Сейчас ме тіянвӧ понда мыччавны, кыдз керны симӧт буксан банісь. Мийӧ пондамӧ сійӧ сначала весӧтны. Сэтӧн слойес ӧддьӧн унаӧсь банысвӧн эмӧсь. Вундыштыштамӧ неыджыта. Можно без линеечки. Убирайтамӧ сэтісь миян слой неыджытӧ. Весӧтыштамӧ. Сія ӧддьӧн бура весӧтчисьӧ. Вот убирайтімӧ миян. Эстӧн слойес ӧддьӧн унаӧсь. Разноцветнӧйӧсь вермасӧ вовны, сэтӧн и розовӧй вермас вовны, красноватӧй вермас этшӧм вовны. Вот весӧтім мийӧ бансӧ. Ӧні мийӧ симӧт буксанысвісь керамӧ, кӧда пиксӧ, основасӧ. Вундыштамӧ полоскаэз, подходящӧй элемент, вот этшӧм прямоугольник. Мийӧ сійӧ загибаем вот этадз наполовину и керамӧ полукруг. Вот вундыштім полукруг, кӧда миян должен пиксыны. Сейчас мийӧ нуӧтам этадз линия шылаӧн. Бан вывас ӧддьӧн бура тӧдчӧ. И сійӧ вундыштамӧ ножничӧн. Ровнӧя, чтоб бансӧ не изводавны. Свистулькасӧ, симӧт буксансӧ если ковӧ ыджыта кернытӧ, значит, и лентаэсӧ ковӧ керны унажык. Если учӧтика керны, так сэк, конечно, штучки две-три можно. Ещё зависит баныссянь, мый кузя баныс тоже. И заматываем вот эта лентаӧн это основасӧ. От края мы оставляем кытӧнкӧ сантиметра 1,5. Каттямӧ. Немножечко вот этчӧ мийӧ оставляем кытӧнкӧ, ну, полсантиметра кытӧнкӧ. От края до начала ленты. Кыдз лесенкаэз вэдзчӧны увӧ. Немножечко вот это основасӧ немножко паськӧтыштан. И тіян сія пондас пиксыны. Вот и миян получитчис симӧт буксан. Потому что это симӧтісь керӧмаӧсь, да? Симӧтісь. А звукыс создаётся кыдз сія мӧсвӧн пӧ, вот это буксӧ тай. Мый пӧ мӧс пӧ буксан. Вот сійӧ и симӧт буксан и шуӧны пӧ. Цветсӧ чтоб не потерял вот это ещё миян симӧтыс, сійӧ ещё растительнӧй маслоӧн мавтыштан, сэк сія воӧ ӧддьӧн блестящӧй. Молодец. Костикиша, ой, капиора, костикиша, костикиша, костикиша.